Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm One Way Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lơ bơngai đei hơwơl kơ đei pŭn hiôk truh lăp kơplah bơ̆n mơdrŏng, kĕ jei dah đei minh chăl arih tôm mă. Trŏ bơih, dôm lu tơdrong 'noh bơih 'lơ̆ng rŏ. Mă lei dôm lu tơdrong 'noh ưh kơ trŏ 'noh bơih tơdrong pơkă pơkăm kơ pŭn hiôk. Tơpă, dôm lu bơngai mơdrŏng oei mơn đei rơhông. Lu bơngai kĕ jei mă lei chă ưh kơ 'bôh tơdrong hiôk hian tơpă. Tơdrong 'nâu pơm kơ lu bơ̆n đei dan nơ̆r jet: Pŭn hiôk tơpă 'noh kiơ? Năr 'nâu, năr 20 khei 3, sơnăm 2025. Năr teh đak pŭn hiôk, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr, apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Kay Kamanis hăm kơ̆l 'bai Pŭn hiôk tơpă. Jơhngơ̆m inh đei tơsŭl băl mưh rim kơplah brŏk tơ hnam ngôi tơ mĕ inh đei 93 sơnăm bơih. Mĕ inh đei tơdrong jĭ Alzheimer na lăm lơ sơnăm hlôi. Sư đei ưh pă kơnăl kơ inh. Tơdrong pơma dơnuh hăm mĕ roi kang hơnat hloh. Sư ưh kơ đei pơma dơnuh păng kư̆m ưh kơ đei tơl tơwih kơ bu. Lơ wơ̆t inh tơchĕng hơbŏ mĕ kư̆m ưh kơ kơtơ̆ng dôm tơdrong kiơ mă inh đei pơma. Adrol kơ brŏk ngôi, inh đei krao khan apinh Kră Yang ăn kơ inh gơh pơlung mĕ inh hăm minh tơdrong ayơ 'noh. Hlôi kơ khei năr, inh đei tơchĕng tơdrong năm ngôi năr 'noh gô ưh kơ đei kiơ̆ kơ dôm tơdrong mă inh hơmĕng. Muh măt mĕ inh ưh kơ đei tơplih, kư̆m ưh kơ tơ'bôh thoi yơ. Inh lăng tơ klo, măt inh nhen 'maih wă jet sư khan: Bơ̆n kăl kơ pơm kiơ 'nâu? Inh phuăng 'blŏk kơ minh nơ̆r jet mă inh đêl đei jet lăm jơ akŭm tơ khul bơngai lui. Nơ̆r jet 'noh lăp hmă đĕch 'noh: Buăl hăm đei pŭn hiôk ưh? Inh thar lăng tơ mĕ păng jet: Mĕ ơi, mĕ hăm đei pŭn hiôk ưh? Mĕ inh hơbŏ oei tơchĕng gah nơ̆r jet 'noh, mă lei đei đunh 'mơ̆i sư 'nao wă tơl. Tơluch sư pơma hiơ̆: Mĕ tim mă đei tơchĕng truh tơ tơdrong 'noh, mă lei pŭn hiôk kăl kơ đei tơdrong kiơ? Inh tơl: 'Noh bơih minh nơ̆r jet 'lơ̆ng. Na inh đei tơchĕng dơ̆ng. Hăm minh 'nu bơngai jĭ Alzheimer trăp thoi mĕ, lei pŭn hiôk đei yua kiơ? Đơ̆ng rŏng kơ 'noh, inh pơma hăm mĕ: Hơbŏ pŭn hiôk 'noh bơih jơhngơ̆m hiôk, mĕ hăm đei jơhngơ̆m hiôk ưh? Lu nhôn gô nơ̆r tơl tơwih đunh truh tơ inh jet kơdih: Băt mĕ hăm pă 'blŏk kơ nơ̆r jet ưh? Hơkŭng sư pơpơ̆ nhen oei hơdrin chơchă nơ̆r trŏ. Inh 'noh tơtăm lăm tơdrong pơma dơ̆ng nơ̆r jet dah mă pơma gah tơdrong nai. Na mĕ thar tơ hiong tơdrong thĕng, oei pơma hăm nơ̆r pơma lơlăi. Sư pơma: Đei yơ, mĕ đei jơhngơ̆m hiôk dêh. Mă khan nơ̆r pơma 'noh ưh kơ đei tơƀôh lơ lăm jơhngơ̆m, mă lei inh băt kơ mĕ hlôh kơ kơdih sư oei pơma kiơ. Hloi kơ jơ tơƀơ̆p năr 'noh, inh băt Kră Yang đei mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r inh krao khan. Sư đei ăn kơ inh gơh pơma dơnuh hăm mĕ. Yua iŏk jơ 'nâu, Sư kư̆m đei pơma akhan pơtho inh lăm mĕ inh. Nơ̆r jet đơ̆ng mĕ oei đei kơtơ̆ng ling lang lăm đon tơchĕng inh. Pơm thoi yơ wă kơ đei pŭn hiôk? Lu bơ̆n 'măn lơ jơ năr păng jơhngơ̆m pran wă truh kiơ̆ pŭn hiôk. Lu bơ̆n chơchă pŭn hiôk kiơ̆ kơ lăm lơ tơdrong phara băl. Hăm lơ bơngai, pŭn hiôk 'noh kăl kơ 'măn blŭng a kơplah tơlĕch dôm lu tơdrong rơih iŏk lăm tơdrong arih. Nơ̆r pơma rơngei đơ̆ng teh đak Mi tơbăt kon bơngai gơh đei chơchă tơdrong pŭn hiôk. Mă lei kư̆m đei lơ bơngai dơ̆ng wă jet kơdih khan pơm thoi yơ wă kơ đei pŭn hiôk. Kiơ̆ kơ tơdrong juăt, kon bơngai ngăl chơchă pŭn hiôk lăm dôm tơdrong mă teh đak pôk tơiung nhen thoi mŭk tơmam, tơdrong kĕ jei, tơdrong pơư, dah dôm tơdrong pơchơt nhen thoi tơdrong pơchơt, tơdrong wă kơ hiôk lăm jơhngơ̆m, sŏng sa, et tơdrô. Kon bơngai ngăl tơchĕng khan, tơdah đei dôm tơdrong kiơ mă kơdih wă, lei lu sư gô pŭn hiôk. Mă lei tơpă, lu sư lăp oei kơdâu kiơ̆ dôm tơdrong hmă đĕch, wă pơhiôk sĕch akâu akar đĕch. Nơ̆r jet đơ̆ng mĕ inh jrŭ dêh. Mă lei, minh nơ̆r jet 'lơ̆ng hloh mă lu bơ̆n gơh tơchĕng truh 'noh, Ƀok Kei-Dei pơma kiơ gah tơdrong pơjing kơ pŭn hiôk? Inh đei lăng hơlen lăm Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei. Dôm lu nơ̆r hiôk chơt lăm pah so păng pah 'nao đei tơblang 'noh pŭn hiôk. Nhen thoi pŭn hiôk tơpă 'noh tơdrong kon bơngai đei Kră Yang tuh ăn pŭn. Pơma pha, pŭn hiôk tơpă đơ̆ng Ƀok Kei-Dei. Pŭn hiôk mă Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei pơma ƀơm pha hăm pŭn hiôk mă lu bơ̆n ngăl pơwao. Pŭn dêh kơ bơngai mă Kră Yang Ƀok Kei-Dei teh pơtho. Jop chăl 5 trong 17. Pŭn hiôk dêh kơ bơngai bu băt mơnat kơ bơngai dơnuh hin. Tơdrong Pơđơ̆k chăl 14 trong 21. Bu wei khôi juăt đei pŭn hiôk. Tơdrong Pơđơ̆k chăl 29 trong 18. Bĕ bơ̆n ư-ang tơpă ƀôh lu bơngai đei tơdrong gleh truh mă sư oei lui kơjăp. Thoi lĕ kơ ƀok Jop, sơ̆ sư đei tơdrong gleh pơmat kơ sư dang noh mă sư oei adrin lui khŏm khŏm. Na đơ̆ng rŏng bơ̆n ƀôh Ƀok Kei-Dei mơnat kơ sư, ăn kơ sư hiôk jơnap, na bơ̆n kư̆m băt kơ Ƀok Kei-Dei mơnat kơ bơ̆n thoi sư noh mơ̆n. Yakơ chăl 5 trong 11. Hiôk chơt bĕ lu iĕm, dah đe che bơle kơ iĕm lui kơ Yêsu Krist, iĕm hiôk yua kơ iĕm đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, mơsêh mơyang đơ̆ng Ƀok Kei-Dei jur oei hăm iĕm bơih. Pêtrôs 1 chăl 4 trong 14. Lăng lăm dôm trong lăm Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei 'nâu, lu bơ̆n hlôh pŭn hiôk dah hiôk chơt ưh kơ lăp hmă đĕch 'noh tơdrong rơnŭk gah mŭk tơmam dah kĕ jei kiơ̆ kơ kon bơngai dang ei, mă 'noh bơih rơih iŏk arih lăm trong Ƀok Kei-Dei. Hăm ƀok Jop, sư lăng tơdrong pơtho pơjĭ đơ̆ng Kră Yang 'noh minh tơdrong pŭn hiôk, yua kơ sư lui ngeh lăm tơdrong pơgơ̆r đơ̆ng Kră Yang. Na hăm bơngai chih kơthơ Yakơ lăng tơdrong kĕ chơ̆n pŭ iŏk đơ̆ng lăm tơdrong pơlong lăng, bơih tơƀôh đơ̆ng pŭn hiôk. Yua kơ noh bơih tơƀôh hơdăl đơ̆ng đon lui kơjăp. Hăm ƀok Pôl, bơngai đei hlôi mơn kơ lơ tơdrong pơmat yua kơ Ƀok Krist, lei lăng tơdrong chu pơmat noh bơih minh tơdrong pŭn hiôk. Yua kơ noh bơih sư đei hơdai hăm Kră Yang Yêsu lăm tơdrong chu pơmat păng ư-ang Kră Yang. Yua kơ thoi noh, nơ̆r jet đơ̆ng mĕ inh, pŭn hiôk kăl kơ đei kiơ? Tơƀlŏk kơ inh pŭn hiôk tơpă ưh kơ truh đơ̆ng mŭk tơmam dah tơdrong kiơ, mă noh đơ̆ng tơdrong tơƀưh jrŭ dêh hăm Ƀok Kei-Dei păng dôm tơdrong kiơ Sư 'măn ăn. Mă noh bơih tơdrong pơlong lăng. Thoi noh, tơdrong kiơ pơm kơ lu bơ̆n pŭn hiôk? Bơngai bu gơnang kơ Kră Yang gơh đei pŭn hiôk. Tơdrong Pơđơ̆k chăl 16 trong 20b. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm mơnat kơ kon. Kră Yang ơi, kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Ih tơƀlŏk kơ kon gah Ih bơih tu kơ dôm tơdrong pŭn hiôk. Apinh Kră Yang mơnat yua kơ dôm lu kơplah jơhngơ̆m kon đei pơhlŭ lăm teh đak, pơm kơ kon chơchă tơdrong jơhngơ̆m hiôk păng hiôk chơt lăm tơmam păng dôm tơdrong hiôk chơt tang ei. Năr 'nâu, apinh pơtho kon băt kơ jơhngơ̆m hiôk lăm tôm tơdrong, ưh kơ gơnang kơ dôm tơdrong kiơ mă kon đei, mă lei gơnang lăm anih Ih. Hơpơi Kră Yang bơih Tơ'ngla mă kon rơhing, noh bơih anih kon chă ƀôh tơdrong hiôk lăm jơhngơ̆m păng hiôk chơt kơjăp. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Hiôk chơt tơpă ưh kơ trŏ noh bơih đei lơ mŭk tơmam dah đe pơư, mă noh bơih đei Kră Yang lăm chăl arih. Tơdrong 'nâu đei yua noh bơih mă buăl oei tơƀơ̆p dôm lu năr hiôk hian dah tơƀơ̆p tơdrong pơmat tat. Tơdah buăl đei Kră Yang, buăl đei pŭn bơih. Pŭn hiôk kơ bơngai lui tơƀôh lăm tơdrong hiôk hian lăm jơhngơ̆m, jơhngơ̆m hli yom, jơhngơ̆m hiôk păng hiôk chơt lăm Ih. Athei apinh Kră Yang ăn kơ buăl đei lơ jơ năr wă ră roi gah Kră Yang, tu kơ dôm tơdrong pŭn hiôk hăm dôm lu bơngai jŭm dăr, wă kơ lu sư kư̆m hlôi đei mơn kơ pŭn hiôk tơpă lăm Kră Yang. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla ƀai chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.